Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak basobok jo awak baliak, yo. Kini kito akan mambahas baliak tantang, patang kan alah, nak, Mas? Ciri-ciri parasaian manggaleh di Tanah Abang, part 1 patang. Kini kito sambuang, yo. Parasaian manggaleh di Tanah Abang bagian kaduo. Nah, jadi, baa kiro-kiro Mas sambuang carito nan patang? Sabalum tu, Mas, kito pakanalkan dulu, yo. Awak Opetra, iko Mas Rul Mansiang, Nanda, kemudian Yal Kuma, yo. Beliau, Yal Kuma, adalah seorang player, dan seorang pemain organ, player, kemudian penyanyi Minang, yo. Kemudian ada Suci Rani, Suci Rani ko seorang pelawak Minang, yo, ya. Dalam album Kolak, dalam album vlog-vlog Opetra, dalam album Kolak, Kurang Lawak, yo. Nah, dari tu ado si Reni, yo. Reni baru tibo di Pulau Jawa. Kan baru tibo di Jawa, baru rumah. Baliak alun sampai sabulan dah. Nan tahu inyo Bekasi se baru. Oke. Di sana kito bacarito baliak, nak, Mas. Yo. Jadi, nan Tanah Abang ko, baa sambuang nan patang? Ini sambuang nan patang, patang kan lah dibahas masalah gadai Tanah Abang Malaysia, kan. Yo. Jadi, cubo carito dulu cara awak mamproduksi, kan, Mas. Yo. Itu nan tambahannyo. Produksi maksudnyo? Awak mamproduksi, awak mamproduksi. Awak bali bahan. Awak bali bahan, dah, awak bisa bali bahan. Kalau bali bahan tu kadang penting. Yo. Modal tu lah sayuik. Pakai gua mancing. Bali bahan tu pakai giro, Mas. Tunggu, Cak. Giro apo, Mas? Giro, Mas, urang Tanah Abang tu tunta giro. Bayar tu giro, bayar? Giro pakai, pakai angkot lain. Dah tu giro, bayar? Lain. Giro. Dia cecak tak tahu. Ini kita tak tahu, kami. Giro tu pembayaran yang tertunda, Mas. Misalnyo, dia bahannyo, misalnyo, 100 ton. Atau 100 roll. Atau abih tu, buat tulis di giro tu pembayarannyo bulan Desember, tanggal 2 Desember. Ya. Jadi bulan Juli ko. Ya. Nanti berapa bulan berikutnya, baru bisa orang tu maambiak pitihnyo. Baik, baru utang. Iya, awak utang. Utang. Tapi awak buka giro, kayaknya awak tulis giro awak, jadi kayaknya buat tempo-tempo aja, beko. Awak isi rekening awak tu pitih sabanyak utang awak. Dia tarik di bank. Oke. Caranya. Nyo dari balajar se giro tu gampang, yang bersangkutan, buat Mandiri, buat BCA giro kan. Itu tu nyo tarik dia, giro utang awak tadi. Kalau dak, itu cocok nak kendalanyo, Mas. Tibo di jatuah tempo ko dak sanggup bayar ko lai dah. Jadi, ado di kampuang ado dampak tu apo, jalan pos dan giro, ya. Itu lain. Itu berbeda itu, nah. Beda. Mas. Kantor pos dan giro ada bayar? Beda. Giro tu. Itu kan ado perasaan, kan ado lah. Nah, itu kan itu lah. Samo kalau giro itu, yo itu. Beda. Beda, beda. Nah, kalau jadi dia sudah wak, dia bahan dari jahit dia tu. Mancari model nan rancak. Sadang manjahit-jahit, model ko lah bukan. Lah lain lah model tu. Itu lah payah lah manjual barang ko, dia. Iya. Barang Cino ko satiok hari, Ci. Satiok hari jual barang ko masih. Cino ko, iya. Barang Cino ko misalnyo rancak-rancak, jahitnyo garmen. Datang dari Cino tu, jahit, dikirim lah jadi kamari tu. Agak salah perbedaannyo, payah awak. Awak buek, awak bali bahan, awak buek jadi. Awak manjahit indak, tukang jahit sagalo macam. Beko awak nilai modal awak nan lah sudah tu, ha, kan ka awak jua tu, ha. Misalnyo modal awak 150.000, tu awak jua 150, 150. Ini manjua 150. Itu lah rago jualnyo 150. Itu modal bisa 150. Itu dah bali laku barang awak. Payah tiga barang awak di sini. Apo kok kalah awak di urang Cino? Itu ni kan. Itu nan tapikia dek awak. Tapi di Padang, kalau di Sumatera Barat, urang, baa kok manang awak pado inyo? Nah, kalau di Padang mungkin kemungkinan kayak itu dapat awak. Inyo nan pertamo di Padang ni dah banyak. Iya. Nan kaduo, mungkin jaringannyo labiah kalua bana lai. Iko nan di Jawa tu jaringannyo internasional, Mas. Jadi, barang lah jadi dari Cino tu kamari. Jadi, modalnyo, upah jahitnyo murah. Modal barangnya murah. Itu di dalam Jawa. Iko awak sakacik malam Minggu, ka jahit lah minta upah. Ka jahitnyo malam Minggu lah gajian. Itu lah gaji awak tu. Soal barang gajian ni tak tahu, Mas. Gajian berapa? Nah, lah mereka barang bangko lah. Tadi kan dari itu dapat uang tu. Urang lanjut. Biaso urang lanjut dua kali bali, ini bali satangah bali. Tu lah tingga tu, dia barang apa tu, tu lah barang tahu jual. Itu urang bali. Ini ke sini. Kalau kantau tu lain tahu, Mas. Kantau apa? Menjual kantau tu nama orang menjual. Kalau santai. Tidak. Kalau kau misalnya, seperti itu, kalau kau kantau tu, 16 juta lain. Nah, kalau aku, dia kantau. Kenapa kok sampai menjual kantau? Dia sama barang ada dalam kan? Utang ke daerah tu, mau nak, Mas? Kuat lagi, ya enggak? Artinya kan, sama lah lagi. Dah awak mengambil piutang tu, Bang, Pak, ya kan? Barang Pak di jalan ni, video call lah, jadi, "Barang Pak tu, buat ni," kata dia. Dah lah, jangan dia. Hah? Itu dibawa gini. Itu dibawa gini. Ah, di sana, sini awak tak bisa dimaafkan. Di apa, kemana? Mau, mau, mau. Ada lah. Saminggu lah. Ah, langgam remaja, ah, itu. Jadi kami, ya, motor udah, kami acara mulai. Kami kini ka acara. Awak sebagai penyanyi, ya. Ah, sebagai penyanyi duo, Pak. Aku sebagai produser, aku buka organ. Ah, sebagai produser. Oh, iya. Nanda syuting editing. Oh, syuting editing ini Nanda. Jadi, selama, sebelum kami melagu, kami lah motor udah aja, masalah apa sih. Acik tu pernah sedik manggaleh Tanah Abang. Acik ni pernah. Manggaleh Tanah Abang ndak pernah doh, cuman balanjo di Tanah Abang lai. Cok, berapa apa sih belanjo Acik? Banyak, banyak sekali. Iyo, bakaruang. Karuang, oh, iya. Bagoni-goni. Ah, hebat. Ini gimana juga? Iyo, jua-jua online, jua-jua kadang, jua-jua eceran, kredit-kredit. Eh, udah bawa kan, eh? Bawa lah. Ah, hebat. Kalau Jawa, awak Tanah Abang, yang kalau bawa kan, kok ada tak jiwa, eh? Dia pakai tak? Urang wasio ka Daima, Mas. Iya. Urang kaja ka kini. Ha. Sementara wasio ka Daima, ha, ada sertifikat lai. Itu jaya ekonomi kita pengen lai. Yang meloyor apa? Tunggu dah, meloyor apa? Meloyor. Meloyor. Jadi, wak Indonesia. Makanya Jakarta. Meloyor. Pokoknya, nama meloyor waktu nanti hari kami tangan masuk. Ayo, ayo, punya kita bentang, ayo, ayo. Masih, masih, masih. Nah, tunggu aja, Mas. Salamo ko abah kawan, Mas. Tidak pernah ada THR dari Mas. Sampai, Mas, kalau urang menikmati THR itu, nak, jawab mah kadang-kadang. Itu mah dah kena tu, Mas. Awak dah kena sampai Mas dari Rayu. Ah, dari Rayu, jalan Rayu, Mas. Kena sampai lama-lama, kan, dia lama. Tapi nan paling kayo rayo tu Yahya Kumar. Nah. Cubo, cubo bali, Mak. Kalau sudah rayo ko dah ado PHK, dah sentuh-sentuhan main rock and roll. Tanyolah ka nyo, Mak. Dah, Mak. Nyo mano, sayo salah cek. Lumayan. Lumayan. Ah, jadi biaso ko tak masalah. Kalau ado kadai-kadai rayo tu, mereka tu di kadai kan. Ya. Anggota di kadai kan. Kita ke bawah pun dah tahu, dia orang sekian, dia orang sekian, dia orang sekian, laporan dia ada tu. Ya. Jadi, Reni, Pak, Reni dah pernah ke Tanah Abang? Pernah, ya, Bang. Dah berapa lama Reni jauh lah? Ada juga enam bulan lain. Enam bulan lain. Apa ini? Dah lama. Wah, awak dah lama, aku dah pernah ke Tanah Abang, lu jarang. Baiknya macet. Apa, iyo, macet, ah. Macet ada dua, apa dua dalam langang. Iyo lah, enggak macet. Ini dah langang. Eh, cincin tu maliak dulu, tahun berapa, rami, Mas. Dia kadang ini lagi dah putar. Oh, putar-putar, tapi ya, tu lah, putar-putar, kan, dua, tiga, sampai dia kan, ah. Aduh, boleh, so, ada, Bang, ada, Bang. Ah, boleh, saya pulang. Oh, pulang lagi. Ah, aja, aja. Boleh baju. Dia baju. Lepek lagi, Ustaz. Pas pulang ke Rayo. Pulang ke Rayo. Tu, main pergi cari oleh-oleh. Yo, dah murah tu, Bang. Dia dicari, dia tak tahu di mana dia. Tak, ini kan sama, itu kan. Jadi, di sana, urang-urang tu ka Tanah Abang lah. Iyo. Kalau awak-awak tu kebanyakan pai main-main sajo. Banyak. Urang nan ka balanjo di sana, tu bacaliak tu kaniangnyo lah. Ya kan? Paginyo lah, pai. Paginyo lah tibo, nah, jan sampainyo tibo, nah, urang mambali barang, misal kok gak bal-bal lah, Mas. Untuk manggaleh inyo. Biaso sabal tu, misal kok baju 35.000 tu, bara sabal? Jadi kalau sabal pisang tu 20 lebih, 20 lebih lah. Tambah bahan kalau sabal padang tu kan. Itu loh. Sambal ni, Mak. Ha? Oh, Mak, saudara dari sana, Mak, iyo nyo ka mangopi sabanta, kali nyo kamari nah. Aku Mak bali dia. Iya, itu. Bukan dia, ya. Ha? Ha? Kalau dari ini, dari mana yang? Ah, masalah. Kok malah kok masalah, bukan, Pak? Hah? Nah, ini awak ya. Jadi, Pak, ya.